Al, olay bolsa, balalar, búgingi sabaǵımızdı baslaymız. Búgingi sabaǵımızda P degen háripke sizler sóz tawıp aytıwıńız kerek. Yaqshı ma? Qáne, kim shıǵadı? Men shıǵayın, men. Qutlımurat, kel, kel. Kele ǵoy, kel. Qáne, P degen háripke sóz ayt. Ayt. P degen... Qazan. Ne? Qazan. Onıń qayerinde P degen hárip bar? Qappaǵında bar ǵoy, qappaǵında. Qappaǵında? Qappaq, P. Awa. Ya, Bahadır, biziń papam bar ǵoy, ya, yaman tez juwıradı ǵoy. Yoq. Awa, ana oq jay bar ǵoy, oq jay ne? Oq jay dep turıp atasań ǵoy. Sol oq jaydıń oǵınan da tez juwıradı, qattı juwıradı. Ya. Biziń papam da qattı júgiredi. Qattı júgiredi. Qalay sonda? O, biziń papamnıń jumısı 5 te tawısıla ma? 3 te úyde otıradı ǵoy. Kórdiń be? Taksi! Taksi bar, taksi! Taksi bar! Taksi, taksi! Assalawma aleykum. O, assalawma aleykum. Taksi me? Taksi, taksi. Qayǵa barıw kerek, qayǵa? Vokzalǵa barıw kerek edi. Vokzal? Boldı, aparamız. 500 sum. 5000 boladı, 5000. 5000? 5000. A, mına júklerge ne? O, júk biypul, o, pul almaymız bizler. Júkke. Yoq-aw. O, júkke pul almaymız. Biypul ma? O, bul. Onda júklerdi alıń. Ákel. Mana, mana. Boldı, boldı. Júr. Al, olay bolsa siz usıdan bara beriń. Men házir marshrutpen izińizden jetip alaman, yaqshı ma? Mına aqshasın bermeyseń be? Ow, óziń jańa pul almayman dedińiz ǵo. Pul almayman ǵoy endi. Onda ne aqsha sorap tursań, uyalmay? Adamlar qanday-qanday bolıp ketken. Bara ber, izińnen baraman marshrutpen. Kel. Juman, kel. Ay. Ey, basıń awırıp tur ma? Awırıp turıptı. Qattı awırıp tur ma? Awa, qattı awırıp turıptı. Ha, endigide бахила kiyip kelmeseń, mına basıń jaraman, yaqshı ma? Jaraman endi. Óltirip jibereyin be mınanı, ha? Júr, ket. Ey, Qutlımurat, bermenge. He? Sol qoy. Ne qılıp júrseń? Bunday keshigip kiyatırsań? Kesh bolıp qaldı ma ne? Azanda shıǵıp edim ǵoy. Neshe boldı saǵat? Ey, saǵat 10 boldı ǵoy. Ne qılıp júrseń sen? He? Ey, sen úsh-tórt kúnnen beri jumısta joqsań, qayaqta júrseń? He? Nege kelmeyseń jumısqa? Kelip júrmiz ǵoy endi, kelip júrmiz ǵoy. Ey, jumısqa waqtında kelmeyseń be? Sonda óziń waqtında aylıǵın beriń, aǵa. Ey, ey, túbinde alasań ǵoy sol aylıqtı. Túbinde kelemen ǵoy men de. Aylıqtı bershi. Ey, bar jumısıńa. Hey. Ey, Baxa. Aw? So, meni bir soraw qızıqtıradı da qattı. Qanday? Mına endi mına jánnet deydi ǵo. So, mına jánnette hayallar bola ma eken? Há? Kelistireseń-aw. Ol jánnette hayallar bolmaydı ol jaqta. Tek erkekler boladı ol jaqta degen. Jánnette tek erkekler. Sonnan keyin onı jánnet dep qoyıptı ǵoy. Yo, Baxa? Haw? O, qalay? Qalay, qalay? O, gazeta. Ne jańalıq bar eken, ne jańalıq bar? Al, jańalıqtıń zorı. Qara, 100 jasqa tolıwdıń sırları haqqında jazıp qoyıptı eken. Áne, mine. Awa. Sonda mınanı oqısaq, 100 jasqa shıǵamız ba? Awa, awa, mine jazıp qoyıptı ǵoy endi, 100 jasqa tolasız dep. Sen mınanday qıl, mınanday qıl. Mınanı úyde qurdas penen birge oqı. Há, erteń 100 jasqa tolıp, kempir-ǵarrı bolıp, a? Júrmedińiz be baxıtlı bolıp? Ey, eki dúnyada oǵan oqıtpaspan. Usı maqala shıqqan gazetlerdiń bárin jırtıp shıqqanım bolsın. Ey. Men oqıǵanda qalay boldı? Ay. Aw, jora, ne boldı? O, bu ne? Jılap atsań ǵo. Baǵana o qatın menen birge bir kartoshka quwırdaq jeyik dep edi. Yaqshı, magazinge barıp qaytayın dedi. Kartoshka alıp qaytayın dep ketti. Mashina qaǵıp ketti. Endi ne qılasań? Qaydım men, piyaz quwırıp jeytin shıǵarman, nan basayın. Al, jora. Aw, ne jańalıq endi ózińde? Aytsa jańalıq. Kóp waqıt boldı kórispegenimizge. Bayaǵıda qızıq boldı. Baqshada. Baqshada bir bala bar edi. Al. Birinshi ataman edi. Balalardıń bárin ura beredi ǵo baqshada. Pań-pań urıp taslay beredi. Bir kún meniń ashıwım keldi. Tislenip júrdim da. Ashıwım keldi. Jańaǵı balanı usladım da, bıtın shıǵarıp urdım ǵoy. Sóytip, sen birinshi ataman boldıń ba? Yoq-aw. Kishkentay balalardı urıwǵa bolmaydı dep meni jumıstan shıǵarıp jiberdi. Qarawıl edim ǵoy men sol jerde. Ne? Awa. Ey, Baxa. Aw? Ey, sen ne úylenbeyseń sen? Ey, qoysh. Házir mına úyleniw tuwralı oylaw jaǵıp turǵan joq-aw. Ne deydi? Qattı ash bolıp turman házir ózi. Ash bolıp turman? Awa. Endi úylensesh. Úylenseń, toyıńda múmkin emes awqat pisiriledi. Sol kúni qarnıńdı toydırıp alasań ǵoy. Ey, ıras-á, iya? Awa. Aw, júr onda men úyleneyin. Júr, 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 júr. Aw, Baxa. Ne? Aw, bu ne, sen ne? Hayalıń menen ajırastı deydi adamlar. Sol ras pa? Awa, ajırastım. Aw, aw, jáne hayalıń menen ajırasıp bolıp, aw, onıń sińlisine úylenipseń ǵoy. Awa, sińlisine úylendim. He? Endi ana enemdi kózim qıymadı da, úyrenip qaldım da eneme. Kózim qıymadı. O, assalawma aleykum. Wa aleykum assalam. Wa aleykum assalam. Keshiktim ba ne? Iya, iya, Qutlımurat, tıńla. Awa, awa. Házir hámmege barıp aytıp shıq. Aha. Erteń biziń tuwılǵan kún. Há, oń bolsın, aǵa. Há, raxmet, raxmet. Hámmege ayt. Ol biziń esikti ayaǵı menen tewip kirip asha bersin erteń. Ruxsat, ruxsat erteń. Ol qoy, aǵa, ol qapı tewip kirgen qolaysız emes pe? Ol qol menen ashıp kire bereyik. Ey, sen basıń isley me? He. Qalay qol menen ashıp kireseń? Ey, qollarıń tolı sawǵa boladı qollarıńızda. He, awa. Yaqshı, yaqshı. Bar, aytpa. Yaqshı. Olay bolsa, sizlerge soraw. Tok qayaqtan shıǵadı? Men juwap bereyin. Ha? Qutlımurat, kel, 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 juwap ber, kel. Al, olay bolsa, tok qayaqtan shıǵadı eken? Tok toǵaydan shıǵadı. Hey, kim ayttı saǵan tok toǵaydan shıǵadı dep? Mamam ayttı ǵoy. Ne dedi? Úyde hárdayım свет óship qalǵan gezde aytadı: "Ha, atańa nálettiń maymılları, bular tok penen oynap otırıptı-aw", deydi. Doktor, doktor. Ho, ho, ne boldı? Amanlıq pa? Tuwajaq, tuwajaq. Kim tuwajaq? Men emes ǵoy endi, qatın tuwadı da. Bola ǵoy, bola ǵoy. Aw, familiyasın aytıń, familiyasın. Familiyası Baltabaevna. Baltabaevna? Baltabaeva, Baltabaeva. Atı? Shókishgúl. Shókishgúl. Neshinshi jıl? 93-jıl. 93-jıl. Qaysı ay? 31-oktyabr, bola ǵoy. Áne. Aw, ákeliń, ákeliń, onda bolıń, tez, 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 tez. Toqta. He. Asıǵıp júrip, qatın úyde qalıp qoyıptı ǵoy. Ne? Papa. Haw? Aqsha bershi. Aqsha? Ey, baǵana berdim ǵoy aqshanı. Onı joytıp aldım. Joytıp aldıń? Ey, sen ańqawsań ba sen? Ey, sen bala ańqawsań ba? Qaltańdaǵı aqshańdı joq qılıp. Ey, sen bar ǵoy, rastan bar ǵoy, sen ańqawsań. Sen bala ańqawsań. Mektepte de ańqawsań, kóshede de ańqawsań sen. Bileseń be, mına dúnya júzinde ańqawlar jarısı bolatuǵın bolsa, sen ekinshi orındı alatuǵın ańqawsań sen. Ho, nege birinshi orın emes? Sebebi sen ańqawsań. Ańqawlar ekinshi orındı aladı.